L fé damat ie zeche che n à bele ite da pitl insù. L ie la prima forma d'esplurazion y de tò su cuscienza de nëus nstësc. Y per ani ie nscila nce juesc drët scëmpli stac na forma de sozialisazion. Dan valgun ani ova trëi jëuni de Gherdëina, Martina, Eugen y Edgar, metù la sumënza per fé flurì Trix, na lia de juesc da mëisa. Y ruvà per cajo a fé pea n curs de juesc a Persenon, y propi de juesc da mëisa, y chësc à sapù dastramp bel, ënghe udan tan de jënt che fova pea iló. Y se on pensà che velch da tel pudëssen ënghe purté tlo te Gherdëina. Po ons fat tla aula magna, la sot la scola elementera, chël gran evenimënt, y fat n pue' de Werbung nsci. Y l ovan se la paran belau nia, ajache l fova ruvà 500 persones, y chël fova nia puech, y mussan organisieren, y duc i juesc ne savan mo nia, mussan spieghé, y l fova mefun tan da bestia bel, y chisc mutons à chël mo mei udù, y ëi minova for mé che l dà chëi valgun juesc, y nscila ai udù che l dà milesc de juesc defrënc che degun à te cësa. Te nosta sozietà cunscidrea la jënt suvënz l fé damat da granc cun sceticism, belau coche sce l fossa zeche che n messëssa lascé vester n iede che n ie chersciui ora. La parola juech ie n cunzet nia plajù dala jënt, ajache sce n va dala Spielsucht oder la roba, l juech ie nia tan beliebt. Y sce n spiega manuel ala persones, l juech ie devertimënt, Gesellschaft, sté adum y avëi na hetz adum y avëi zeche tla man y lauré cun la man adum cun na hetz, chël fova po n nuef capitul plu che auter. Cialan de tré ite sibe granc che pitli, à Trix pona laurà ora na maniera nueva per valorisé i juesc. L ne se trata nia mé plu de tré dadi y avëi fertuna. Plu elemënc coche l mparé y la criatività ti juda ai mutons a se svilupé inteletualmënter y emotivamënter. Y dut chësc se devertian. Sambën che suvënz pra n juech pënsen magari l prim mumënt mé a vëncer, chi vënc pa, un vënc, un piert, un vënc, i autri piert. Ma ie rate che de n juech da mëisa ie l plusvalor sta via dantaldut per mutons, dijon, tla fasa dl crëscer, là che l ie mpurtant, mé per dì, mparé a avëi pazienza, mparé a aspité fin che l auter à fat, mparé ënghe a manejé cërta cosses pitles, Fingerspitzengefühl, coche dijon per tudësch. Y propi i juesc da mëisa, te si variazion de cumplessità, fej da rampin per taché ite per la cultura generela. Fé damat coche n inzentif per descedé, mé per dì, la pascion per la geografia o per la storia. Va mefun n pue' dala storia, sciche n film. Sce te liejes n liber, po ses n pue' ungefähr la storia, po ciales de fé l film, l film ie mé plu cun manco regules, ma l vën cuntà almanco l plu mpurtant, sciche Carcassonne, dijon, ulà ie pa Carcassonne, tu ne ses po nianca, dal pa chël librët, pona va n magari a cialé do, chël dal propi, ciuldì la storia, ciuldì che i à fat chësta zità, cun duc chëi mures, y nsci pa magari un che se nteressea magari ruva sun l'idea de cialé do ciuldì che i à fat direkt n juech per chësc tema. I jëuni dl di da ncuei crësc su sun doi scines. Da una na pert fej l mond multimediel da canche i nasc pert de si realtà. Da l'autra pert iel la familia che ti dà inant la pascion per i juesc tipics, che ne se storj nia ala modes scarpëntes. Tler, dantaldut ie rate che n muessa viver chësc, avëi vivù n iede n juech, avëi fat n iede n juech cun autra jënt, n juech da mëisa, per udëi ce defrënzies y ce valores n plu che chësc dà permez a n juech al computer. Y dantaldut rati propi l vester daujin a autra jënt y se dé ju cun autra jënt, che va ënghe tl mond digitel a vel' moda, ma mei sciche te n juech da mëisa. Ma da pitli fans n grum dedora, fan na blota grupa de ujins, y iló fajan sambën ala lesta y a scuender y nscila, y chël fova for dassënn bel, y per chël da pitla éi segur fat plu juesc dedora oder da mëisa che no cun l fonin, sc'inant che ne an ënghe nia da pitli, ma King Clamzana, sci. Ie jive bele da pitla ai Trix Days, y valgun ani do éi mparà valguni dl cunsëi, y po m'ai damandà sce jude pea dai Trix Days. Y po ovi bën vel' legrëza y me mpurtova de judé pea, y daldò m'ai damandà sce ësse ueia de unì tl cunsëi. Y sën sons da doi ani leprò, y muesse bën dì, me sà bën bel, ënghe cun i mutons. Biei lecorc tolen pea inant tla vita. Y sce l ie vëira che la tecnologia à ti ultimi ani fat gran vares, pona à nce l'industria di juesc svilupà plu rames per ti pité zeche a uniun. A mi me sà plu biei i juesc da mëisa, ajache son dla minonga che iló possen ënghe mparé n grum. Per ejëmpl dal juesc, franch chëi juesc de strategia o ënghe juesc che n muessa fé adum, iló mpéren, iló possen ënghe ciaculé cun i autri, cialé duc deberieda de abiné na soluzion per vëncer. Nicole à per ani studià y vivù a Milan, na zità ulache i juesc de strategia ti fova fulestieres. Dantaldut ajache, ulache la stajova, ne fajovi nia pert dla cultura tipica de ntratenimënt danter chëi de si ani. Sci, ie son ganz nueva de chësc ciamp y é scumencià da valgun mënsc a spilné chisc juesc, y l ie da stramp nteressant a udëi che l dà nce autri juesc ora dai classici Risiko y Monopoly, ajache posses veramënter cialé de fé na strategia, l dà n grum de spile, de juesc che ie ganz strategics, o nce mé per se devertì nce mpue la sëira, per fé nce na serata alternativa, ecco. L ie sambën n fator culturel che se muda da luech a luech, avisa coche l'alimentazion o la tradizions populeres. Per mé che son, ecco, stata te na gran zità ti ultimi ani, ilo ei udù che l dà nia tei juesc da spilné, allgemein te duta la Talia i cunësc nia autri juesc oltre ai classici. Ma fé juesc ie ala fin dantaldut n se devertì, n se mparé a cunëscer. N mumënt de sozialisazion mei banal, lià a ëures ulache n abina for l tëmp per la nterrelazions persuneles y per arichì l raport uman. Tres n juech se gëuren a n mumënt, ajache sciche canche n s'anconta mé per streda, po dijen l solito hoi, ciao, via y ca, y l discorso ala fin l à nia scialdi potenzial. Y tres n juech se gëuren, se gëura einfach, ajache n se nfida a jì mpue contra, ma l contra da l ie bon, y tres n juech, na strategia, mperen a cunëscer l'autra persona che ie dlongia te, y nscila nasc n grum de amicizies. Da na pitla usservazion possa datrai nascer na gran idea. Nscila fovela stata canche Ulrica Comploi ova dan plu ani abù l'idea de mëter su la Majon dai Guanc, n post ulache l vën pità guant de segonda man. Son pra l KVW y cialove pro n iede canche i ciariova l guant dla Caritas. Ses, la gran Sammlung dla Caritas che ie for de nuvëmber. Y pona fovel tot sort nce de bel y bon guant y pona me ei pensà: ma sce assan n Raum, po pudessans nëus l pité a chëi che l adrova mo, y scenó ala Caritas pudons for mo ti l dé. Bon di. Bon di. Hoila. Hoila. Bon di. Bon di. Bën la va? Sci, sci. Dut bel a post? Dut bela roba. Sci. Nce roba mo cun l'etichëta, ulëi pa dì. Oh, ce bel. Blota. Ma l ie pa eigentlich dut bela roba de marca. Sci, ie muesse dì che ie vënie bele plu ani tlo, nscì a doi, nce trëi iedesc al ann, canche rume ora mi castli, ajache zënzauter n compra scialdi, po ie l scialdi plën, y pona uel un mefun purté demez chësta roba, y a mi me sal dret bel a unì tlo, y po vëij un la jënt che se tol nscì la roba y che adrova la roba, y da nëus a cësa stala mé umanonder, che Me sà einfach sciod. Śën cialons, l ie dut a post. Y po l rumons via ulache l ie si post, ne on nia drë truepa lerch. Somit messons for cialé de rumé do. Che tu. Y pona po uniun unì a se tò ciche l adrova. Śën cialons de taché su chëi che se mostra biei, la tasces ënghe. Cialon for sce dut Sce l ie mia no laite. Mo sà che tresc mancen zeche laite. L ie rie da definé l client tipich, l n ie d'uni sort. Da chël che n'à nia sëurora, nchin a l'oma che à i mutons che crësc asvelt o che, fajan damat, se revina for inò n pez de guant. L ie jënt, magari ënghe tel landes che vën a tò per mutons ënghe zeche, i va a scola, y magari se zera zeche, po bel snel cumpré zeche uel i nia, po vëni a se crì ora tlo roba da mutons. Y chël me vëiga gonz trat. Y purempò iel da sotrissé che nia duc se n sta bën te nosta valeda. N stereotip ta chël che truepes se nscichea, messan nscila fé finta de balé pea na vita deteda dal capitalism, scebën che à de gran dificulteies economiches. L ie vëira, l ie nia duc che sta mé bën tlo te Gherdëina, ënghe sce l ie n post turistich, ulache l semea che l ie dut mé bel y duc se n sta bën, y ma l ie ënghe tlo puvertà, l ie families che ruva nia ala fin dl mëns y che se stënta, dijon mé. N sënt tan che l debujën vën majer, y ënghe n sënt tan che la jënt porta de manco, che l vën plu purtà su, po vester, oder? Sce no, ie miene, dan, po vester, canche on scumencià, pona ans mé chësc raum, chësc pitl raum, y jan pa belau for persëura, che tu oves. Al didancuei on bën roba, ma canche tu chires zeche de specifico, pòl mefun pa mo rie abiné, no? Y acioche la jënt ne se tole nia pea mudli de guant per l tré pona do cianton te chibl, iel mpurtant dé valor ala cosses, per chëles che autri à messù spënder truep scioldi. Cumpré guant de segonda man, scebën che a bon marcià, ti dà sibe al prudot denità che nce ala persona. Vendù nia, ma nëus damandon mé na piculëza. Ajache sce no resta chësc guant umanonder, i vën a se tò de gran mudli y pona restel umanonder. Y chël ne ie nia l Sinn, nëus damandon na piculëza, che nëus dajon inò weiter ala Caritas oder irgendwie a na familia che adurvëssa datrai tlo te Südtirol, plutosc tlo ntëur. Per me ie chël l plu wichtig, nia smaché. Ajache sce l ie nia bon, po per chël che a mi, eben, dijovi bele inant, chël che a mi me sà nia bon, po vester che per zachei d'autri iel belissimo, no? Tl'Nghiltiera ie la butëighes de segonda man bele na realtà cuncreta. Da nëus ntant se stënta la jënt mo a tò n cunscidrazion la varianta de cumpré zeche che autri à bele abù. Imagine che ënghe tlo da nëus for plu y plu unirà chësta cultura dl second hand, ulache n po for plu y plu se nuzé nia mé dl guant, ma ënghe d'autra cosses che vën nia tan snel smacà, ma che vën for inò adurvà, ajache zachei d'autri pudëssa mo se l nuzé. Dantaldut iel na cuestion de se cialé ti uedli y de nia tabuisé la dificulteies finanzieles. L ie na realtà che dëssa unì tematiseda. Y n chësc cont valel mo de sensibilisé la jënt. Da me ora ie chël sce mo tlo da nëus, che la familia se stënta ruvé ala fin dl mëns, uel i nia l desmustré dedora, cël i for mo de avëi n bel guant y de avëi n cër standard de vita, che n vëija nia che se stënta, no? Ma l ie nia zeche da se daudé, ajache al didancuei iel for plu y plu families che se stënta y che po ënghe jì a se tò aiut, sce n po unì tlo ca tla majon dl guant a unì a tò l guant, n po jì tl Sprengel a fé na dumanda d'assistënza finanziela, che muessa nia se daudé.